Halo samua, tabea. Video ini video kelanjutan bagaimana caranya katong baca informasi permission dari sebuah direktori di sistem operasi Linux. Di video ini katong akan fokus bagaimana caranya katong bisa baca informasi ini kalau katong pake terminal. Ya, katong akan bikin satu direktori namanya tutorial. Di video sebelumnya, basudara dong tahu, kalau mau tampilkan informasi permission dari direktori itu, katong harus klik kanan di tutorial, ya, lalu pilih Properties, lalu akan muncul jendela seperti ini. Di sini adalah informasi permission dari direktori itu. Sayangnya, kalau misalkan katong pake terminal, katong seng akan lihat seperti ini, tapi katong lihat seperti ini. Yang ini adalah informasi permission dari direktori tutorial kalau katong lihat akang di terminal. Beta sudah siapkan satu script namanya izin dir, supaya katong bisa cuma tampilkan informasi permission saja. Sekarang katong akan lihat apa hubungan antara tiga informasi ini dengan karakter-karakter yang ada di terminal. Jadi, karakter R ini sebenarnya informasi bahwa view content aktif, permission untuk view content aktif. Lalu W ini itu untuk change content. Sementara yang X ini untuk access content. Lalu kenapa katong harus ada punya tiga bagian? Ya, bagian yang pertama ini untuk owner dari direktori itu. Dalam hal ini, distro. Informasi berikutnya itu adalah permission dari grup pemilik direktori tutorial. Sementara tiga karakter berikutnya ini adalah permission dari yang bukan owner dan juga bukan termasuk di dalam grup pemilik dari direktori tutorial. Untuk buktikan, katong bisa biking tes sederhana, ya. Di sini katong bisa rubah misalkan semua informasi ini hanya boleh owner saja. Kalau begini settingannya, basudara dong bisa pastikan bahwa yang aktif seharusnya cuma tiga karakter ini, ya. Yang lain ni harusnya minus semua, toh, karena katong cuma bilang owner saja yang boleh. Oke, sekarang kalau misalkan katong bikin lagi, sekarang boleh owner dan grup. Oke, itu berarti katong bisa pastikan bahwa tiga karakter ini juga akan aktif. Sekarang kalau misalkan katong bikin untuk anyone, berarti katong bisa pastikan bahwa tiga karakter ini juga akan aktif. Kalau basudara dong pake file manager seperti yang beta pake saat ini, PCManFM, sebenarnya informasi permission yang seperti ini katong bisa tampilkan juga di file manager. Caranya begini, tinggal klik kanan di sini, lalu show permission. Jadi, basudara dong bisa lihat apa yang basudara lihat di sini sama persis dengan apa yang basudara lihat di terminal. Oke, beta harap penjelasan beta bisa basudara dong mengerti, ya. Sekarang, mungkin untuk basudara dong yang tertarik di bikin program, ya. Tadi kan beta kasih tunjuk kalau beta bikin script izin dir supaya bisa tampilkan informasi permission saja. Oke, di video ini beta akan tunjukkan idenya bagaimana bisa bikin script ini. Beta pake aplikasi namanya Banner, ada Banner, ya. Kalau dengan Banner ini, basudara bisa misalkan bilang halo gitu, ya. Dia akan tampilkan apa yang katong masukkan sebagai input ini dengan karakter ASCII yang kayak gini. Jadi bentuknya halo jadi lebih besar. Oke, itu yang pertama, beta pake Banner. Terus yang kedua, oke, itu berarti kan katong harus tahu bagaimana caranya katong bisa cuma ambil informasi ini saja, toh? Lalu dari informasi ini katong passing akang ke dalam aplikasi Banner supaya bisa ditampilkan. Begitu saja. Untuk bisa ambil ini, katong bisa pake perintah kayak gini. Katong pake ini. Jadi katong sudah bisa ekstrak informasi permission. Sudah. Jadi katong bisa panggil begini. Ya. Jadi akang pung ide seperti itu, bagaimana caranya katong bisa ambil informasi permission, lalu katong tampilkan dengan karakter ASCII yang model kayak gini. Oke. Beta rasa sampe di sini dolo video kali ini. Semoga apa yang beta share dengan basudara dong ini akang menarik, bikin basudara dong lebih semangat lagi untuk belajar Linux, dan semoga akang bermanfaat. Dangke lai su nonton sampe habis. Sampe baku dapa lai di video-video berikutnya. Amato.